इदी गोंडी भाषा, गोंडी नी, गोंडी, ये गोंडी भाषा है। ये गोंडी में मैं अभी बोल रहा हूँ। निम्मेट, निम्मेट, निम्मेट मीन्स मीरु। तेलुगुलो मीरु। तेलुगुलो एमंटारंटे मीरु। निम्मेट, in English you, means plural. निम्मेट means you. It is a plural. And Hindi, हिंदी, निम्मेट, निम्मेट मीन्स आप लोग। आप लोग। निम्मेट, निम्मेट। तेलुगुलो एमंटारंटे मीरु। गोंडीने, गोंडी भाषालो निम्मेट अंटारु। मीरुने गोंडी भाषालो निम्मेट अंटारु। अलागे in English, you means in Gondi निम्मेट, यू मीन्स प्लूरल, निम्मेट मीन्स प्लूरल। इन हिंदी, निम्मेट बोले तो आप लोग, आप लोग बोले तो गोंडी में निम्मेट। In English, you means in Gondi निम्मेट। तेलुगुलो मीरंटे गोंडीलो एमंटारंटे निम्मेट अनि अंटारु। अट्लागे वीर, वीर अंटे वीरु, वीरु। इन इंग्लिश, दे, दे। वीर मीन्स ये। वीर, वीर अंटे तेलुगुलो एमंटारंटे वीरु, वारु, वीरु अट्ला। They, in English, they means वीर, वीर आंदीर। दे, इन हिंदी ये बोल सकते हैं। वीर मीन्स ये, हिंदी में बोले तो ये, गोंडी में ये बोले तो वीर। In English, they means in Gondi वीर, वीर means in they, you can say. ऊर। ऊर। In the same way, we can say ऊर अंटे वारु, वीरु, वारु। ऊर मीन्स दे, दे। ऊर मीन्स वे। ऊर मीन्स वे। ऊर, ऊर आंदीर। वारु, वारु अक्कड कूर्चुन्नारु। ऊर अगा उच्ची मंतेर। ऊर अगा उच्ची मंतेर। वारु अक्कड कूर्चुन्नारु। They are there. They are there. वे वहाँ है। वे वहाँ है बोल सकते। इव मीन इव, इव, इव अंटे वारु, इव अंटे कूडा वीरु। इव मीन्स दे। इव मीन्स वे। नन्ना मंतोन। नन्ना मंतोन। नन्ना मंतोन। तेलुगुलो नेनु उन्नानु। नेनु उन्नानु। नेनु उन्नानु मीन्स आई एम। I am. मैं हूँ। मैं हूँ। नन्ना मंतोन, नेनु उन्नानु। नन्ना मंतोन, नेनु उन्नानु। I am here. I am here. मैं हूँ। मैं हूँ। ये गोंडी भाषा है। सीखने का तरीका है। कुछ गलत हो गया है तो आप लोग माफ़ी कर लिए। It is a Gondi words. यू कैन, नन्ना मंतोन मीन्स आई एम हियर। इव मीन्स दे। ऊर मीन्स दे। वीर मीन्स दे। निम्मेट मीन्स यू। वैसा बोल सकते हैं। सभी लोगों को जय सेवा। मैं मंगम विश्वमराव, जंगूबाई चैनल। आज अपना गोंडवाना में जंगो लिंगो दीक्षा का बहुत महत्वपूर्ण है। ये दीक्षा हर साल में पूस महीना में माना जाता है।